पर जिʼनें अपने घरें च ऐसा म्हौल बनाई लेआ कि उʼनें अपने बच्चें कन्नै डोगरी नेईं बोलनी, उंʼदे बच्चे क्या 100 परसेंट ऐसा होएआ कि ओह् आईपीएस, आईएएस, केएएस जां, मेरे मां प्यो ने बी बाकायदगी कन्नै किश ते किश सोचे दा होग, मिगी उʼनें सनाया निं ऐ। मेरे इस एह्कड़ा फील्ड चुनने कन्नै शायद ओह् कोई बड़े ज्यादा खुश नेईं हे। अच्छा, ठीक। इक टाइम एह् बी आया कि असें सारें अपने मुल्क गी गै नकारना शुरू करी दित्ता, यार केह्ड़े मुल्क च जम्मे आं। की के बेसिकली उʼनेंगी पढ़ाइयै भेजे दा हा कि तुसें पाकिस्तान दी फेवर करनी ऐ, हैं, थोह्ड़ा जेहा, की के उसलै इस चाल्ली दा चला। अपने कॉलेज टाइम पर डोगरी सिक्खी ऐ ते ओह्दे बाद जेह्ड़ी थोड़ी बहुत बोली सकना, में बोला दा। तो मैं तुस बड़ी शैल बोला करदे ओ। कोई लैंग्वेज दी बेइज्जती नहीं करना चाहता। बिल्कुल बैह्म च निं रवो, तुस बड़ी शैल बोला करदे ओ। प्रश्न पूछना चाहना मोहन जी, डोगरी लैंग्वेज है, वो पंजाबी दी सबसेट है, सब लैंग्वेज है वो? अज्ज नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने बी एह्कड़े फैसले करने पे कि मातृभाशा च पढ़ाई होऐ। घर आह्लें वैसे गै बड़ा प्यारा नांऽ रक्खे दा ऐ, मोहन कोला ज्यादा अच्छा नांऽ केह् होई सकदा? अज्ज लाम जित्ती घर आया सपाही मेरा डोगरा। हैं, इस चाल्ली दे बड़े गीत न। तूं मल्ला तूं, लोग भन्नन ठीकरियां, बदाम भन्ने तूं। उड्डदी उड्डदी चिड़ी पुज्जी जम्मू शैह्र। उड्डदी उड्डदी चिड़ी पुज्जी जम्मू शैह्र। खंड मिट्ठे लोक डोगरे, ना झगड़ा ना बैर। भारत देश दा इक बड़ा गै शैल, आखो तुस, हिस्सा ऐ जम्मू। जे अस चारो चबक्खी आस्सै पास्सै अपनी नजरां फेरचै ते बड्डे बड्डे प्हाड़ लब्भने तुसेंगी, हरियाली लब्भनी शैल, ते बर्फू कन्नै ढक्के दे प्हाड़ बी लब्भने इत्थै। पर समें जिʼयां जिʼयां बदलोआ, कन्नै कन्नै जे जम्मू च बी बड़ा शैल जेह्ड़ा बदलाव होआ, लोकें दे रैह्न सैह्न, खान पीन, सोचने च काफी जेह्ड़ा इत्थै बदलाव होआ। पर जे अस बड़ी गैह्राई च जाचै, जेह्ड़ी साढ़ी सोच ऐ, इʼयां बार बार लगदा ऐ कि मनै च बी ख्याल आंदा, कदें कदार दमाकै च बी एह् सोआल पैदा होंदा ऐ कि समें दे कन्नै कन्नै ते अस बदली गे, पर क्या अस अपनी मातृभाशा गी कुतै पिच्छें ते निं छड्डी ओड़ेआ असें? उसी अस कन्नै लेइयै वाकई चला ने आं, जां अस जानी बुज्झियै करा ने आं कि उसी भुल्ली गे? अपनी मां गी कोई भुलदा भला? एह् बड़ी गै सोचने आह्ली गल्ल ऐ कि मां जनेही मर्जी हो, मां ते मां गै होंदी ऐ, ते मां गी भुल्लना, एह् कोई ठीक गल्ल निं लगदी। मां गी चेता रक्खना, ओह्दा ख्याल करना, उसी सांभियै रक्खना, ओह्दी देखभाल करना, एह् साढ़ा बी अपना फर्ज ऐ। ते साढ़ी मां ऐ जेह्ड़ी, ओह् ऐ डोगरी भाशा। अपनी मातृभाशा गी कदें नेईं भुल्लना चाहिदा, जेह्ड़ा, जिʼयां अस अज्ज जे भुल्ली जन्ने आं। अस आखने आं कि हिंदी च गल्ल करो, ज्यादातर अंग्रेजी च गल्ल करो। क्यों? क्यों अस आखा ने अपने बच्चे गी? अस आपें बिच्चें घरै च बी एह् गल्ल की निं करी सकदे? अस डोगरी च गल्ल क्यों निं करी सकदे? क्या कोई पाप ऐ? कोई गुनाह् कीते दा असें भला? अस जानी बुज्झी अपने उप्पर एह् की लागू करा ने आं कि अस हिंदी च गै गल्ल करचै जां अंग्रेजी च गै गल्ल करचै? पंजाबी च फिर बी अस गल्ल करी लैन्ने आं, लेकिन डोगरी भाशा च नेईं करदे। क्यों? इʼनें सारे सवालें दे जवाब अज्ज तुसेंगी मिलनगे साढ़े माननीय गैस्ट कोला, पद्म श्री मोहन सिंह सलाथिया होरें कोला। पद्म सिंह जी, थुआढ़ा साढ़े प्रोग्राम च, आओ सिखचै डोगरी च बड़ा बड़ा सुआगत ऐ। तुंʼदा बड़ा बड़ा शुक्रिया। तुसें असेंगी टाइम दित्ता, साढ़े दर्शकें गी, खासकर ते साढ़े जेह्ड़े निक्के ञ्याणे न, उʼनेंगी तुस टाइम देआ दे ओ, डोगरी दी भाशा दे बारे च दस्सा दे ओ, ओह्दे आस्तै थुआढ़ा बड़ा बड़ा सुआगत ऐ, कन्नै धन्नवाद बी। जिʼयां डोगरें दी शान ऐ डोगरी, उʼआं गै तुस जम्मू दी शान बी ओ ते जान बी ओ। जदूं बी डोगरी भाशा दे बारे च कोई गल्ल होंदी ऐ, चर्चा होंदी ऐ, ते पैह्ला नांऽ जेह्ड़ा आंदा ऐ, ओह् ऐ थुआढ़ा। चलो, तुस ऐसा समझदे ओ, में बड़ा शुक्रगुजार आं थुआढ़ा, बड़ा मशकूर आं कि तुस ऐसा समझदे ओ। ते सब तो पैह्लें तुस दस्सो अपना पूरा नांऽ, थुआढ़ा जन्म थां, कन्नै थुआढ़ा बचपन किʼयां ते कुʼत्थै बीतेआ? ओह्, मेरा नांऽ ते इʼयै जेह्ड़ा ऐ, घर आह्लें रक्खे दा, में अपना कोई बक्खरा नांऽ निं रक्खेआ। मोहन सिंह मेरा नांऽ ऐ। जी। इस्सै नांऽ कन्नै में लिखना, जेह्ड़ा, जिन्ना बी अपना लिटरेचर बगैरा, ओह्दे च में कोई रद्दो बदल निं कीते दा। घर आह्लें वैसे गै बड़ा प्यारा नांऽ रक्खे दा ऐ, मोहन कोला ज्यादा अच्छा नांऽ केह् होई सकदा? कोई बी निं होई सकदा। ते मतलब, दोए चाल्ली दियां गल्लां न। हां जी। गुड़ा सलाथिया मेरा ग्रांऽ ऐ। जी। बचपन मेरा तकरीबन तकरीबन बड़े ग्राएं च, जिʼयां कठुए दे ग्रांऽ, इद्धर बिश्नाह दे किश ग्रांऽ, किश इद्धर घौ मनासां आह्ले पासै दे ग्रांऽ, जी, की के, जी। मेरे बापू हुंदी ड्यूटी जेह्ड़ी ही, ओह् फील्ड ड्यूटी ही इरीगेशन च। हां जी। ओह् फील्ड ड्यूटी च, ते ओह् जिसलै फील्ड ड्यूटी च, ओह् ते अस बी उंʼदे कन्नै, जित्थै जित्थै टब्बर टोर रौह्ना, जित्थै नौकरी करा दे, हां जी, टब्बर टोर। इस करियै मेरा इʼनें ग्राएं कन्नै बी काफी गैह्रा ताल्लुक रेह्दा ऐ। जी, और सारी इंʼदी स्लैंग्स जेह्ड़ियां बक्खरियां बक्खरियां, और गुड़ा सलाथियां ते है ही ऐ। है ही ऐ। ओह्दे बाद जम्मू शैह्रा च बी मेरा काफी अरसा बीतेआ ऐ। जी। कच्ची छौनी, साढ़े बाप दादें दा मकान इत्थै हा। जी। ते जिसलै मुस्तकिल तौर उप्पर जिʼयां उंʼदी प्रमोशन होई गेई बापू हुंदी, इत्थै ड्यूटी लग्गी उंʼदी दफ्तर, ते, हां जी, इत्थै आइयै, इत्थै आइयै ते फिर अस बी इत्थै गै आइयै। ते एह्कड़ियां बी गलियां बाजार जेह्ड़े न, असें काफी पैदल फेरे दे न सारा। जी, जी। इक स्हाबा कन्नै दिक्खेआ जा ते मेरा जेह्ड़ा भाशा आह्ले पासै, मतलब लिटरेचर आह्ले पासै, हां जी, हां जी। भाशा दी ते जित्थूं तक्कर गल्ल ऐ, उस बेल्लै इस चाल्ली दी कोई गल्ल जेह्ड़ी ही नेईं ऐ। सारे घरें च, जी, जी। भाएं ओह् निक्के बड्डे, कोई बड़ा बड्डा अफसर ऐ ते भाएं ओह् छोटा मलाजम ऐ, कोई हट्टी आह्ला ऐ ते भाएं ओह् रेह्ड़ी फड़ी आह्ला ऐ, कोई ड्राइवर ऐ, कोई पुलिस आह्ला ऐ, कोई आर्मी आह्ला ऐ, जिन्ने बी लोक हैन, ओह् घर बी ते बाह्र बी सिर्फ इक्कै भाशा बोलदे हे, ओह् ही डोगरी। जी, मातृभाशा। अस रघुनाथ बजार बी चक्कर लांदे, पूरा बजार, रेजिडेंसी रोड, दूआ त्रीया इʼयां चक्कर लाना, जिसलै शाम बेल्लै लोक मिलदे हे, कोई दूई भाशा नेईं हा बोलदा। इवन अस स्कूलें दे बिच जेह्ड़े साढ़े टीचर हे, ओह् असेंगी मैथ जां अंग्रेजी बगैरा, तारीख, जोग्राफिया बी, है ओह् हिंदी अंग्रेजी च गै होंदा हा, जां हिंदी उर्दू च जां दूइयें भाशाएं च। पर असेंगी कदें मसूस निं होएआ कि कुसै होर भाशा च पढ़ा करदे न, ओह् डोगरी च गै पढ़ांदे हे। कोई असेंगी ठाकदा नेईं हा। साढ़े कन्नै गल्ल सारी इस चाल्ली दी होंदी ही, साढ़े सारे लोकें कन्नै इस चाल्ली दी गल्ल होंदी ही। इस करियै बड़ा अच्छा म्हौल हा। साढ़ा जेह्ड़ा एह्कड़ा बचपन बीतेआ, ओह्दे बाद बाकी जेह्ड़ा लिटरेचर आह्ले पासै बी इत्थै आइयै गै ध्यान जेह्ड़ा पेआ। फिल्मां शिल्मां दिक्खनियां, ग्राईं जागत इत्थै आए जिसलै, फिल्म, "महाराज, एड्डा बड्डा स्क्रीन, रोज इʼयां दिक्खो।" ते किश लोकें कन्नै जेह्ड़ी बाकफी शाकफी, रामलीला लेई पे करन। एक्टिंग दा शौक जागेआ, रामलीला करन लेई पे, फिर ड्रामे कीते, फिर कविता दा शौक जागेआ। मधुकर होर, तुसेंगी पता, जेकर उंʼदा नांऽ सुनेआ, केहरी सिंह मधुकर, डोगरी अदब च इक ऐसा नांऽ ऐ कि उस नांऽ दे बगैर अस डोगरी शायरी दी गल्ल निं करी सकदे। बिल्कुल स्हेई। बहुत बड्डा नांऽ ऐ। हां जी, हां जी। ओह् तुस इसी कोइंसिडेंट आखो, किश बी आखी लैओ, में बी उस्सै ग्रांऽ दा, ओह् बी गुढ़े सलाथियां दे। जी, हां जी। उंʼदे कन्नै बापू दी बाकफी पैह्लें दी ही ते अस बी जानदे हे, इस करियै ओह् असेंगी इक, जिसलै एह्कड़ा रस्ता फड़े, उंʼदी औंगल जाई फड़ी, उंʼदे कन्नै। फिर ओह् बाकफ होए वेदपाल दीप। वेदपाल दीप बी ऐसा नांऽ ऐ इक डोगरी शायरी च, डोगरी गज़ल च खास करियै, कि उंʼदे बगैर बी डोगरी शायरी दी, डोगरी गज़ल दी गल्ल नेईं होई सकदी। नेईं होई सकदी। उंʼदे कन्नै फिर होर लोक, प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री, दीनू भाई पंत, यश शर्मा, पद्मा सचदेव, किन्ने गै लोक ऐसे हे, नरसिंह देव जम्वाल, ओ पी शर्मा सारथी, इंʼदे कन्नै बाकफी होंदी गेई। इʼयां होई गेई कि जिʼयां अस तुस बैठे दे ना, इʼयां, बिल्कुल, ओह् बिल्कुल इʼयां इंʼदे कन्नै बौह्न खड़ोन होई गेआ, बौह्ना इंʼदे कन्नै, सुनना, अपना किश नमां होऐ ते ओह् सनाना। ते बड़ा उत्साह बधेआ सारा। फिर नाटक लेई पे करन, नाटक च बी रतन शर्मा हे, बहुत बेहतरीन कलाकार हे, बेहतरीन निर्देशक हे। रतन शर्मा, कवि रतन उंʼदे बड्डे भ्राऽ। ओह् फिर होर लोक हे जेह्ड़े नाटक च एह् आए, इंʼदे थ्रू अस नाटक शाटक बी लेई पे करन। गुलाब भवन च होंदे हे उस बेल्लै। हां जी, हां जी। ते रेडियो कन्नै राबता होई गेआ। रेडियो च बी, रेडियो च मिगी याद ऐ कि 1974 च में पैह्ली नज़म पढ़ी ऐ उत्थै, देस सुहामां कार्यक्रम च। हां जी। ओह् लाइव चलदा हा उस बेल्लै। ओह्दे बाद फिर रेगुलर उत्थै कविता बी, नाटक बी। बड़ी लेटर स्टेज च दूरदर्शन आया, उद्धर बी सारा इʼयां सिलसिला चलेआ। पर एह्कड़ी परेशानी नेईं ही कोई बी भाशा आह्ली। हां जी। भाशा सारे डोगरी गै सारे बोलदे हे। बोलदे हे। एह् ते बड़ी लेटर स्टेज च कोई इक साढ़े पर जिʼयां थोपी गेई ना गल्ल। थोपी दी, आहो। थोपी गेई, इʼयां कोई इʼयां दस्सेआ कि तुस, कि नेईं भाई, इʼयां बोलनी। बोलना निं, बोल, एह् नेईं, एह् तुस गलत करा दे ओ, एह् तुस गलत करा दे ओ, ओह् कुछ ऐसा साइकोलॉजिकली लोकें गी, किश लोकें गी होएआ कि नेईं, महाराज, अस जेकर अपने ञ्याणें कन्नै डोगरी बोलगे, अपनी मातृभाशा बोलगे, ते ञ्याणे खराब होई जाना, इंʼदा फ्यूचर निं बनना। मिगी कोई एह् दस्सै, पिछले 20-25 सालें च जेह्ड़े लोक जिंʼदे घरें दे बिच ऐसा म्हौल जिʼनें बनाई लेआ, असें निं बनाया, असें निं बनाया। असें बिल्कुल निं बनाया, असें ओह्दे बाद बी निं बनाया, पर जिʼनें अपने घरें च ऐसा म्हौल बनाई लेआ कि उʼनें अपने बच्चें कन्नै डोगरी नेईं बोली, उंʼदे बच्चे, क्या 100% ऐसा होएआ कि ओह् आईपीएस, आईएएस, केएएस जां आर्मी च कोई टॉप पोस्टें पर गे न? उंʼदा कैरियर कुछ ऐसा बनेआ? जेकर नेईं, उंʼदे चा बी बड़े हारे किश दकानां करा दे न, किश कलर्की करा दे न, किश रेह्ड़ी फड़ी ला दे न, किश होर किश कम्म करा दे न, ते एह्दा मतलब एह् ऐ कि भाशा दा ते नुकसान तुसें कीता ते अपना कोई फायदा निं होआ। फायदा ते अपना कोई होआ अपना कोई फायदा निं होआ, ते फिर भाशा दा नुकसान कीता ना। नुकसान कीता। भाशा दा नुकसान एह् कीता कि अज्ज असेंगी प्रॉब्लम बना करदी। अज्ज साढ़े बेल्लै स्कूलें च नेईं पढ़ाई जंदी डोगरी, पर सारे बोलदे हे, बोलदे हे। कोई खतरा नेईं हा। अज्ज असेंगी आखने पवा करदा कि स्कूलें च पढ़ाओ। पढ़ाओ। हैं, ताकि बच्चे पढ़न, पढ़न। हैं, और अपनी भाशा कन्नै जुड़न, अपनी संस्कृति कन्नै जुड़न। अज्ज, हां जी, हां जी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने बी एह्कड़े-एह्कड़े फैसले करने पे कि मातृभाशा च पढ़ाई होऐ। पढ़ाई होऐ। केह् कारण ऐ? उत्थें जेह्ड़े बैठे दे न, क्या ओह् लोक इंʼदे कोला कोई इʼयां सोच च घट्ट न? बिल्कुल। हैं? ओह् जिʼनें एह्कड़ा फैसला कीता ऐ, जेह्ड़े लोक थिंक टैंक, जेह्ड़े एजुकेशन कन्नै ताल्लुक रक्खने आह्ले लोक न, उʼनें फैसला कीता होना एह्कड़ा। उंʼदी रिपोर्ट दे मताबक एह्कड़ी गल्ल, उʼनें बड़े चिरै दी गल्ल चला करदी ही, अज्जै दी नेईं चला करदी। हां जी। बंगाल च, इवन साउथ च, एह् सारियां गल्लां चला करदियां हियां कि मातृभाशा च पढ़ाई होनी चाहिदी, मातृभाशा च पढ़ाई। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन मातृभाशा होना चाहिदा ऐ, होनी चाहिदी ऐ। एह् गल्ल बड़ी चिरा दी चला दी ही, कन्नड़ आह्ले आखा दे हे, दूए आखा दे हे, ते तां जाइयै किन्ने लोकें सिर जोड़ियै बैठे होङन, आपूं च सलाह सूत्र कीती होग ते एह् फैसला कीता कि ठीक आखा करदे न। कारण एह् ऐ कि मातृभाशा च जिन्नी जल्दी बच्चा सिखदा ऐ, सिखदा ऐ, इन्नी दूई भाशा च कदें नेईं सिक्खी सकदा। नेईं सिखदा। कदें नेईं सिक्खी सकदा। तुस जिन्ना मर्जी जोर लाई लैओ, तुस छे ट्यूटर रक्खी लैओ तुस, जां बेस्ट ट्यूटर रक्खी लैओ, बेस्ट स्कूलें च पढ़ाओ, बड्डियां-बड्डियां फीसां देओ, पर जिन्नी जल्दी मातृभाशा च, कारण केह् ऐ? कारण बड़ा साफ ऐ। एह् मातृभाशा जिसलै घर बलोआ करदी ऐ, ते उसी कताब दे बगैर उʼनें सारा किश सिक्खी लैना ऐ। उसी कताब पढ़ने दी लोड़ निं ऐ। लोड़ ही निं पौनी। ओह् जेह्ड़ा सुना दा ना, दादा-दादी बोला करदे न, ओह् कोई चाचा-चाची बोला करदे न, कदें कोई नानी-नाना बोला करदे न, ओह् दूए बोला दे न, बुआ, मासियां, चाचे, ओह् सुना दा ऐ और ओह्दी नालेज बधदी जा करदी ऐ। हां जी। उसी कताब, हर बेल्लै तुसें डंडा लेइयै ओह्दे मगर निं होना, भई कताब फड़। ओह् बगैर कताब दे बी नालेजेबल होआ करदा ऐ। हां जी। हैं? ते उसी समाज दियां, संस्कृति दियां किन्नियां गै गल्लां अपने आप आई जंदियां न, उसी सखाने निं पौंदियां। सखान निं पौंदी हैं? उसी। ते इʼयां जेकर ओह् नेईं, ते ओह् कटोए दा। इʼयां ते कटोए दा। ओह् कटोए दा, अद्धा, अद्धा। अद्धा कटोए दा। एह् कारण जेह्ड़े न, एह् कारण बड़े जेह्ड़े न, जेह्ड़े लोकें बी एह्कड़े इस चाल्ली दे नुकसान कीता ऐ। अजें बी ओह् सुधारे न अपने आप गी, ते बड़ा किश ऐ। ओह् अपना बी भला करङन और बच्चें दा बी भला करङन, अपने समाज दा बी भला करङन। एह् सारियां गल्लां जेह्ड़ियां न, दूई भाशा सिक्खना कोई माड़ी गल्ल निं ऐ, दूई भाशा बी सिक्खो, पर अपनी भाशा गी छोड़ियै, छोड़ियै, उसी नकारियै निं सिक्खो। बिल्कुल। एह् तां निं गल्ल चलदी। ते इस करियै इʼयां गै बीतेआ जी साढ़ा बचपन, ते इʼयां गै चलदा रेहा। जिʼयां तुसें बच्चें दा जेह्ड़ा एह् टॉपिक चुक्केआ तुसें डोगरी, जेह्ड़े बच्चे घर गै सिक्खी सकदे न, उʼनेंगी मतलब कताबें चों बी सिक्खने दी इन्नी लोड़ निं पौनी कि जे ओह् रोज बोलन ते ओह् इʼयां बी सिक्खी सकदे न। ते सर, मां-प्यो दा जेह्ड़ा इक सुखना होंदा कि मेरा बच्चा बड्डा होइयै सरकारी नौकरी बने, उसी नौकरी थ्होए, नौकर बने सरकारी दा, ते कदें थुआढ़े मां-प्यो ने बी एह् गल्ल सोची जां तुसें गै सिर्फ बचपन तों गै सोची लेदा हा कि नेईं, में साहित्यकार गै बनना ऐ? नेईं, ऐसा निं ऐ किश बी। मेरे मां-प्यो ने बी बाकायदगी कन्नै किश ते किश सोचे दा होग, मिगी उʼनें सनाया निं ऐ। ना उʼनें मेरे कन्नै बाद च कोई इस चाल्ली दा तकाजा कीता कि अस तुगी एह् बनाना चांह्दे, तूं केह् बनी ऐ। हां, एह् गल्ल जरूर ऐ कि मेरे इस एह्कड़ा फील्ड चुनने कन्नै शायद ओह् कोई बड़े जैदा खुश नेईं हैन। अच्छा। इʼयां लगदा हा, मतलब, मिगी आखेआ उʼनें किश निं कदें बी, पर मिगी लगदा कि ओह्, क्योंकि साढ़े घरें च जेह्ड़ा म्हौल ऐ, अज्ज बी ऐ ओह्। जी। अज्ज साढ़े खास करियै कंढियें च, कंढी बेल्ट च जेह्ड़े जैदा राजपूतें दे घर न, राजपूत रौंह्दे न, राजपूतें दी, हां जी, बस्सों ऐ। ते राजपूतें दी गै गल्ल निं ऐ, इवन पूरे डोगरा समाज च एह् इक धारणा ऐ कि गाना-बजाना, कविता लिखना, एह् कम्म करना जेह्ड़ा, एह् कोई इʼयां सुनना, सुनी लैना ते आपूं करै कोई, ते नेईं भाई, एह् इʼयां, एह् रासधारियें आह्ला कम्म ऐ, एह् इʼयां केह्, एह् केह्ड़ा कम्म फड़ेआ, मतलब, थोह्ड़ा जेहा इसी इʼयां गैर समझदे न, ठीक निं समझदे। ते मिगी लगदा अस छप्पियै गै जंदे हे। अस घर आह्लें गी इʼयां सनाए दा निं होंदा, नाटक करन जाना, दूआ, इक जाना, दूआ, त्रीया। बाद च बड़ी लेटर स्टेज च पता लग्गा उʼनेंगी भई एह् एह्कड़े कम्म बी करदा ऐ। इस करियै मिगी लगदा कि ओह् इस कम्म कोला कोई बड़े जैदा खुश नेईं हैन। पर उʼनें अल्टीमेटली इस गल्ल गी मन्नेआ, रिकगनाइज कीता। जिसलै कताबां-शताबां बी साढ़ियां छपन लगी पेइयां, रेडियो च बी चला करदे हे, दूरदर्शन च बी, और अल्टीमेटली जिसलै मिगी 1991 च साहित्य अकैडमी दा अवार्ड मिलेआ। अच्छा। बड़ी टैंडर एज ही। हां जी। उसलै मेरियां कोई पंज मसां कताबां छपी दियां हियां, ते साहित्य अकैडमी दा अवार्ड जेह्ड़ा ऐ, बड़ा बड्डा अवार्ड ऐ, नैशनल अवार्ड ऐ। हां जी। ते उस बेल्लै बापू होरें मिगी आखेआ, "में सुनेआ तुगी कोई नाम-शाम बी मिलेआ।" में, "हां।" ते ओह् इस करियै, मतलब, उʼनें विरोध बी निं कीता, पर उस चाल्ली जिʼयां आखदे ना कि हां जी, इʼयां खुश होना भई केह् कम्म फड़ लेआ इʼन्नै। फिर ते उंʼदी खुशी दा कोई थाह् नेईं रेहा होना उसलै। नेईं, नेईं, इस चाल्ली दियां गल्लां जेह्ड़ी ना, मतलब, में गल्ल करा करना कि साढ़े पूरे डोगरा समाज च एह्कड़ा चलन ऐ। अज्ज निं ऐ। अज्ज ते मां-प्यो आपूं अपने बच्चें गी लेइयै जंदे न, "महाराज, एह् वर्कशाप च इʼन्नै नाटक सिक्खना ऐ, एह् गाना गाना चांह्दा, एह् डांस सिक्खना चांह्दा ऐ।" हां जी, हां जी। नेईं ते पैह्लें इस चाल्ली दा म्हौल है हा कि अस रामलीला दिक्खन जाना ऐ, रासां बी दिक्खी लैनियां, पर आपूं निं करना। आपूं अस समझदे हे कि नेईं, साढ़ी शान दे खलाफ ऐ। खलाफ। जिʼयां साउथ च इक चलन ऐ ना, हां जी, हां जी। साउथ च उत्थै लड़कियें दा ब्याह् निं होंदा जेकर उʼनेंगी गाना बजाना नेईं आंदा होऐ, नेईं। कोई आर्ट कन्नै जुड़ी दी चीज, ओह् कला घरै आह्ले सखांदे न, हां, हैं? ठीक, ठीक। साढ़े इत्थै उल्टा ऐ। उल्टा ऐ। हैं? हून उसदे च काफी फर्क पेदा, हून ते लोक समझदे न इस गल्ल गी, पर पढ़ने दा चलन अजें बी निं ऐ, जिसी लिटरेचर पढ़ना जिसी आखदे न। हां जी, हां जी। ना, में जेह्ड़े नांऽ ले न, में दावे कन्नै आखी सकना कि बड़े घट्ट लोक न जिʼनें मधुकर होरें गी पढ़े दा होग, बड़े घट्ट लोक न जिʼनें दीनू भाई पंत होरें गी पढ़े दा होग, बड़े घट्ट लोक न जिʼनें रामनाथ शास्त्री होरें गी पढ़े दा होग। पढ़े दा होग। एह् अस नांऽ कन्नै गै, "हां, ठीक ऐ जी, ठीक ऐ, ठीक ऐ, होई गेई गल्ल।" पढ़ने आह्ले पासै अस जंदे निं ऐ, सुनदे बी नेईं ऐ। सुनदे बी नेईं। ओह्दे कन्नै बी खराबी होआ दी, कीकि अस, हां जी, जुड़े नेईं ना, अस थोह्ड़े पराले-पराले रेह्। ते, हां जी, अस आपूं रेह् पराले, असें बच्चें गी बी पराले करी ओड़ेआ, बक्खी करी ओड़ेआ। एह् बी इक कारण ऐ। जिसलै अस जमीन कन्नै जुड़ने आं, जुड़ने आं। ते उस बेल्लै अस बाकायदगी कन्नै उसदी खुशबू दा नजारा लैन्ने आं, उसदे होर जेह्ड़े रंग न, उसदे होर जेह्ड़े रूप न, उंʼदे च अस मस्त होई जन्ने आं कि हां जी, मस्त होई जन्ने आं। उंʼदी बड़ा आनंद औंदा ऐ। जिसलै अस जमीन कोला उखड़े-उखड़े दे रौह्न्ने आं, तुसें पता ऐ कि इक टाइम एह् बी आया, अज्ज बी उस चाल्ली दा चलन ऐ। जी, जी। इक टाइम एह् बी आया कि असें सारें अपने मुल्क गी गै नकारना शुरू करी दित्ता, "यार, केह्ड़े मुल्क च जम्मे आं?" जम्मे। हैं? कि ओह् भाई केह्ड़े मुल्क च जम्मे ओ? शुकर करो कि इत्थै जम्मे ओ, हैं? जित्थै तुसेंगी सारा किश उपलब्ध ऐ, उपलब्ध। तुसेंगी पूरी आजादी ऐ। पर एह् चलन चलेआ इक। चलेआ। और उसदा नतीजा केह् होआ? ओह् जेह्ड़ी पीढ़ी ही, उʼनें अपने बच्चें गी इʼयां इस चाल्ली त्यार कीता कि बाह्र भेजना ऐ। अज्ज जिʼनें-जिʼनें ओह् कम्म कीते दा ऐ, जिंʼदे बच्चे अज्ज बाह्र न, ओह् अज्ज कल्ले कोठियें दे बिच रोआ करदे न। बिल्कुल। उʼनें आपूं त्यार कीते ओह्। आपूं त्यार कीते। आपूं त्यार कीते बच्चें गी। होआ कि बद्ध कोला बद्ध इक चक्कर लाई आए होङन। हैं, मेरा, में, ओह् कुत्थै चले ओ म्हाराज? बलाया, उत्थै बच्चा उत्थै ना, ते हां जी, बच्चा उत्थै। ते करन केह् चले ओ? ओह् पोतरू होए दा ना, लूतन घटान जा दा ना। मतलब, इʼयां कुʼन ऐ तुसेंगी, आहो, सद्दा दा? इʼयां ते गल्लां होंदियां गै हैन। कल्ले-कल्ले घर। इʼयां कुʼन ऐ सद्दा दा तुसेंगी? कोई। गे, चलो, उʼनेंगी उत्थै नौकर मैंह्गे न, हैं? ते दादा दादी मुख्ता दे नौकर होंदे न। ओह् 4-5-6 म्हीने उत्थै कट्टी औंदे, एह् अपने थाह्र खुश। अपने थाह्र खुश। ते फिर इत्थै आइयै बलगदे रौंह्दे उंʼदे फोन गी, फोन गी। कि फोन आवै, बल्कि फोन दे बैठे दे रौंह्दे। अज्जकल हून मोबाइल आई गेदे न, ते पैह्लें दूए हे फोन ते फोन दे, लैंडलाइन होंदे हे। हां, फोन दे सराह्ने बेही रौह्ना, भई मत हून फोन औना, आहो, बलगदे रौह्ना, बलगदे रौह्ना। अज्ज ओकड़ियां सारियां आसां मेदां जेह्ड़ियां न, उंʼदियां जेह्ड़ियां न, सारियां न्हेरे च गुआची गेदियां न। हां जी। कल्ले होई गेदे। गांधीनगर चली जाओ, कोठियें दे बिच कल्ले-कल्ले बजुर्ग बैठे दे। त्रिकुटा नगर चली जाओ, छन्नी चली जाओ, हैं? कीकि त्यार कीते ना? बिल्कुल। रूट्स कोला कट्टे अपने बच्चे। आहो। ओह् चली गे उद्धर। ओह् आखदे, "असें केह् लैना होना? उत्थै है केह् ऐ?" है केह् ऐ? इस करियै असें बड़ियां गलतियां जेह्ड़ियां न, गलतियां साढ़े कोला होंदियां न, पर जेकर गलती करियै आदमी थोह्ड़ा जेहा उसी ओह्दे उप्पर एनालिसिस करै कि में गलती करी बैठा, उसी सुधारी लै, ते सुधारने दा टाइम बी होंदा ऐ। होंदा ऐ। ठीक ऐ ना? बिल्कुल। सर, जिʼयां तुसें बड़े-बड़े नांऽ ले, मधुकर हुंदे कन्नै तुसें कम्म बी कीता ऐ, ते दीनू भाई पंत हुंदे कन्नै बी। इक नांऽ डोगरी साहित्य च होर बी ऐ, पद्मा सचदेव हुंदा। बिल्कुल ऐ, उंʼदा नाम में पैह्लें बी लेआ। उंʼदे कन्नै बी तुसें कम्म कीता। में, मतलब, उंʼदा बड़ा आशीर्वाद रेहा साढ़े उप्पर। ओह् इʼयां हा कि, मतलब, निक्के भ्राएं आंगर असेंगी ओह् ट्रीट करदियां हियां, और उंʼदा अज्ज जेकर बाह्र अस डुग्गर कोला बाह्र, डोगरी क्षेत्र कोला बाह्र जिसलै कुतै बी जन्ने आं, पैह्लें बी, हून बी, ते एह् दस्सेआ जा कि अस डोगरी च लिखने आं, डोगरी, ते ओह् पैह्ला नांऽ लैंदे न पद्मा सचदेव। पद्मा सचदेव। उनको जानते हैं आप? हां जी, बिल्कुल। एह् उंʼदी बड़ी कंट्रीब्यूशन ऐ। पद्मा सचदेव हुंदी सारें कोला पैह्ली कंट्रीब्यूशन एह् ऐ कि उʼनें लता मंगेशकर हुंदे कोला गीत गोआए। लता मंगेशकर जिस बेल्लै टॉप उप्पर हियां, टॉप सिंगर हियां, जिसलै उंʼदे कोल बिल्कुल टाइम नेईं हा, ओह् रोज गीत गांदियां हियां, रोज कोई ते कोई रिकार्डिंग उंʼदी होंदी ही। उस बेल्लै इʼनें उंʼदे कन्नै मिलियै किʼयां उʼनेंगी मोटिवेट कीता, किʼयां, ओह् इʼयै जानदियां न। पर 3 साल सनांदियां हियां कि 3 साल लगातार उंʼदे पिच्छें उʼनेंगी हर बारी, त्रै बारी रिकार्डिंगां जेह्ड़ियां न, पोस्टपोन होइयां। रिकार्डिंग रक्खी दी ऐ, उʼनेंगी कोई होर रिकार्डिंग पेई गेई ऐ। कुसै लक्ष्मीकांत होर आखा दे कि मेरा, महाराज, ओह् बड़ा गड़बड़ होई जानी, में त्यारी कीती दी ऐ, ते हां, पद्मा, क्या करें? चलो जी, ओह्कड़ी रिकार्डिंग, त्रै बारी रिकार्डिंगां कैंसल करने पेइयां, पोस्टपोन होइयां। अल्टीमेटली जिसलै एचएमवी आह्लें रिकार्ड कीते दा ओह् चार गाने दा, एचएमवी आह्लें बी तकाजा करी ओड़ेआ कि डोगरी का गीत है तो रिकार्ड है, कैसे होगा, बिकेगा, नहीं बिकेगा। ते उस बेल्लै पद्मा होरें इक दलेरी दस्सी। ताजा ताजा इʼनेंगी अवार्ड मिले दा हा साहित्य अकैडमी दा। उस बेल्लै 5000 थ्होंदा हा। अच्छा। 5000 उस बेल्लै बड़ी रकम, बड़ी ही। रकम होंदी ही। 70 दे आसपास दी गल्ल ऐ। ते इʼनें पुच्छेआ कि उʼनें आखेआ, "हमारे पैसे ऐसे।" उʼनें, "किन्ने पैसे?" "हां जी, 5000 दे आसपास साढ़ी एह्दे पर लग्गी जाना।" ते पद्मा होरें आखेआ, उʼनें आखेआ, "जेकर थुआढ़ा रिकार्ड नेईं बिकग ते में पैसे देई देङ।" अच्छा। केड्डी बड्डी गल्ल ऐ। बड़ी बड्डी गल्ल ऐ सर। हालांकि ओह्दे बाद जिसलै रिकार्ड ओह् आया ते लक्खें दे स्हाबें बिकेआ, लक्खें दे स्हाबें। पैह्ले ते सर एलपी होंदियां ही ना? हां, हां, बिल्कुल, बिल्कुल। एह् छोटी ईपी ते एलपी आखदे। एलपी च कोई मते होंदे हे, 12-14 गीत होंदे हे, ते ईपी च चार होंदे हे, दो इक पासै, दो इस पासै। ओह् रिकार्ड कड्ढेआ हा उʼनें एचएमवी आह्लें। ते ओह् लक्खें दी तदाद च बिकेआ, लक्खें दी तदाद च। उस बेल्लै एह्कड़ा नेईं हा ना, तुस अपना कापी करी लैओ पेन ड्राइव च, उद्धरा करी लैओ, उद्धरा करी लैओ। उस बेल्लै ओह् थुआढ़े कोल रिकार्ड तुसें लैना गै लैना जेकर सुनना ते, जां कुसै कोल जाइयै सुनी जाओ, हैं। लक्खें दी तदाद च बिकेआ। ओह् केड्डी बड्डी कंट्रीब्यूशन ऐ। लता मंगेशकर जिसलै बिल्कुल उंʼदे कोल टाइम नेईं हा होंदा, उʼनेंगी किʼयां मोटिवेट कीता, और अज्ज बी ओह् गीत जेह्ड़े न, अमर गीत न, जिंʼदे च दो गीत उंʼदे अपने न, दो गीत, इक कृष्ण समैलपुरी दा, इक परमानंद अलमस्त हुंदा गीत ऐ। जी। ओह्दे बाद उʼनें डोगरी दी पंछान जगह जगह जाइयै करोआई। करोआई। अस नुक्कड़ नाटक जिसलै करा करदे हे ते उʼनें रोज इत्थै औना, ते जित्थै अस करा दे होचै, रानी पार्क, रानी पार्क उʼनें आई जाना, बेही जाना, लोकें दे बिच आइयै बेही जाना। इस करियै उंʼदी बड़ी कंट्रीब्यूशन ऐ। 8थ शेड्यूल आह्ली जिसलै मुहिम असें लड़ी ऐ, ते ओह् कन्नै कन्नै ही, हर बेल्लै कन्नै कन्नै, धरना मारना कन्नै, कुथी मिलना कन्नै। अटल बिहारी वाजपेयी साहब जिसलै प्रधानमंत्री हे, ते उंʼदे कन्नै मलाटी उʼनें करोआई ऐ साढ़ी। अच्छा। 8थ शेड्यूल दे सिलसिले च गै अस, 12-14 लोक, 18 लोक हे, उस बेल्लै गे आं, ते पद्मा हुंदा इनिशिएटिव हा, उʼनें टाइम दोआया ते गल्ल होई ऐ। ओह्दे बाद अडवाणी साहब कन्नै बी जिसलै अस मिले तां बी ओह् कन्नै हियां। जी। ते एह् सारियां गल्लां जेह्ड़ियां न, उंʼदी बहुत जैदा कंट्रीब्यूशन ऐ भाशा दी पंछान करवाने च बी, लिटरेचर च बी उंʼदी बड़ी कंट्रीब्यूशन ऐ। उंʼदे कोई डोगरी च अट्ठ कविता संग्रैह् न, इक नावल ऐ, इक उंʼदी ऑटोबायोग्राफी ऐ। जी। बेहतरीन, उंʼदा कोई जवाब नेईं ऐ। बिल्कुल सर। जम्मू दा गर्व ते मशहूर साहित्यकार इस बेल्लै साढ़े कन्नै न, पद्म श्री मोहन सिंह सलाथिया होर। उंʼदे कन्नै तुस गल्लबात सिद्धी करी सकदे ओ डोगरी भाशा उप्पर। कोई बी थुआढ़े मनै च कोई सोआल ऐ जां उंʼदे जवाब तुसेंगी नेईं मिला दे न, ते उसी लेइयै तुस कोई बी सोआल जेह्ड़ा उʼनेंगी करी सकदे ओ, असेंगी कॉल करी सकदे ओ। नंबर ऐ 9816884200। इक बार फिर सुन लैओ जी, 9816884200 उप्पर कॉल करियै तुस सिद्धे अपने, थुआढ़े अपने गै न, पद्म श्री मोहन सिंह सलाथिया होरें कन्नै तुस गल्ल करी सकदे ओ, सिद्धा सवाल करी सकदे ओ। कोई बी थुआढ़े मनै च बैह्म ऐ जे कोई बी डोगरी भाशा गी लेइयै खासकर, जां थुआढ़े बच्चें गी लेइयै, तुसेंगी सिद्धी जेह्ड़ी ऐ जानकारी उंʼदे कोला थ्होनी ऐ। सर, जम्मू दे लोकें आस्तै तुस इक प्रेरणा ओ, प्रेरणा दा स्रोत ओ। ते तुसें केईं कताबां लिखियां, क्हानियां बी लिखियां, ते बड्डी इक गल्ल होर बी ऐ जेह्ड़ी थुआढ़े जीवन कन्नै जुड़ी दी ऐ, ओह् ऐ थिएटर, ऐक्टिंग। सर, दस्सो, सब थूं पैह्ले तुसें केह्ड़ी फिल्म कीती? जित्थों तकर फिल्म दा सवाल ऐ, बिल्कुल। जिस बेल्लै एह् कोई 1984 दे आसपास दी गल्ल ऐ कि उस बेल्लै दूरदर्शन च बी रोल जेह्ड़ा, जिसी अज्ज ते सारा कैसेट आह्ला सिस्टम आई गेदा ना, कैसेट बी निं रेह्दी अज्जकल, ते हून चिप आह्ला सिस्टम आई गेदा ना सारा। इवन फिल्म च बी, फिल्म बी एह्दे पर गै होआ दी, पैह्लें रोल उप्पर होंदी ही फिल्म, 16 एमएम, 35 एमएम रोल, ते दूरदर्शन आह्ले 8 एमएम उप्पर करदे हे, रोल होंदा हा। हां जी, हां जी। उस बेल्लै श्रीनगर दूरदर्शन दा इक टैली फिल्म ही दूसरा किनारा। उस सर, मैं तुसें थोड़ा बिच रोकगी, कॉल आ रही ऐ थुआढ़े आस्तै इक। हेलो। जी मृदुल जी, मैं आशीष बोला ना। हां जी आशीष जी, क्या हाल ऐ थुआढ़ा? मैं ठीक हां जी, थैंक यू। आशीष जी, सनाओ, ठीक ओ? अस बी ठीक आं। कुद्धरों बोला दे तुस? मैं बोला ना, रूपनगरों बोला ना। आशीष जी, तुस अपना सवाल करी सकदे ओ इस वेले मोहन सिंह सलाथिया होरें कन्नै। जी, तुस उʼनेंगी पुच्छी सकदे ओ। बिल्कुल, मैं करना चाह्गा। डोगरी उप्पर कुछ बी उʼनेंगी पुच्छी सकदे ओ इस वेले। बिल्कुल, मैं हून अस थुआढ़ी जेह्ड़ी ऐ सिद्धी गल्ल उंʼदे कन्नै कराने आं। ठीक ऐ जी। हां जी, हां जी, हां जी। नमस्कार सलाथिया साहब, इट्स माई ऑनर, थुआढ़े कन्नै मेरी गल्ल होआ दी अज्ज। You're such a distinguished personality, इतने बड्डे हस्ती ओ तुस। बस सर, थुआढ़े कन्नै थुआढ़ी जेह्ड़ी कंट्रीब्यूशन ऐ डोगरी लैंग्वेज गी लेइयै, ओह्दी करी मैं पैह्ले एक्चुअली पुच्छना चाहांगा कि थुआढ़ा मतलब किस तरह थुआढ़ा इंटरेस्ट जेह्ड़ा बैठेआ कि मतलब जेह्ड़ी अस डोगरी भाशा जेह्ड़ी इक तरह तों घटा दी ऐ जम्मू च। अस दिक्खा दे साढ़े जिन्ने बी सराउंडिंग एरिया, चाहे जम्मू हो, चाहे कठुआ हो, एह् जेह्ड़ा पूरा डोगरा हार्टलैंड ऐ, जित्थै एह् जेह्ड़ी लैंग्वेज ऐ घटा दी ऐ, बच्चे नेईं बोला दे, पेरेंट्स बी अपने बच्चें गी जेह्ड़ा डिस्करेज करा दे इसी बोलने आस्तै। ते जिसलै तुस इस चीज गी दिखदे ओ, और तुसें कदूं एह् रियलाइज कीता कि इस डोगरी लैंग्वेज गी प्रमोट करना, एह्दे च कम्म करना, एह्दे च रिसर्च करनी बड़ी इंपॉर्टेंट ऐ? एह् चीज कदूं थुआढ़े ओह्दे च आई कि तुसें कदूं सोचेआ सी कि करना चाहिदा एह्दे उप्पर कम्म? हां, देखो, गल्ल एह् ऐ, तुसें नांऽ केह् दस्सेआ अपना? आशीष। आशीष, आतिश? आशीष कपूर। आतिश कपूर, केह्ड़ी जगह दे तुस? सर, मैं रूपनगर दा, बेसिकली अखनूर दा मैं। अच्छा, अखनूर दे ओ। जी, जी। हां। जी। हून मैं जरा गल्ल करां। श्योर, बिल्कुल, बिल्कुल, सर। गल्ल एह् ऐ कि इस भाशा दी प्रमोशन दा जित्थों तगर सवाल ऐ, मिगी लगदा कि अस केई बारी एह् गलत इस्तेमाल करने आं शब्द कि भाशा बेसिकली असेंगी प्रमोट करा दी ऐ, अस भाशा गी निं प्रमोट करा करदे। जेह्ड़े लोक इसदे कोला छिंडा कीते दा उʼनें, ओह् असल च भाशा दी कदर निं जानदे। जेकर ओह् भाशा दी कदर जानदे ते कदें बी ऐसा निं करदे। भाशा घटा दी निं ऐ, दरअसल च भाशा अनदिक्खी दा शकार होआ करदी ऐ। और उस अनदिक्खी दा शकार भाशा गी कुʼन करा करदा ऐ, एह् सोचने दी गल्ल ऐ। क्या उसदे च अस आपूं बी जेह्ड़े डोगरे न, ओह् बी शामल न? मैं आखङ, हां, डोगरे बी शामल न। पर डोगरें गी एह् निं पता लग्गा करदा ते उंʼदे आस-पासै सराउंडिंग्स जेह्ड़ियां न, उंʼदे खलाफ जेह्ड़ियां साजिशां होआ करदियां न, उंʼदे बारे च ओह् बिल्कुल निं पता उʼनेंगी लग्गा करदा कि असेंगी एह् डेलीबरेटली ऐसा कीता जा करदा ऐ, की के भाशा खित्ते दी होंदी ऐ, असेंगी डिवाइड कीता जा करदा ऐ। भाशा खित्ते दी होंदी ऐ, ना कि कुसै इक शैह्र दी। एह् डुग्गर ऐ सारा, जम्मू नेईं ऐ। जम्मू इक शैह्र ऐ। साढ़ा जम्मू इक डोगरें दा शैह्र जी, जेह्दे कंढै-कंढै बगदी ऐ नैह्र जी। जम्मू इक शैह्र ऐ, जम्मू डुग्गर नेईं ऐ। डुग्गर बनदा ऐ पूरे 10 डिस्ट्रिक्ट पाइयै, फिर हिमाचल दे, लोअर हिमाचल सारा पाइयै, फिर पंजाब दे दो डिस्ट्रिक्ट पाइयै, एह् जेह्ड़ा गुरदासपुर ते हुशियारपुर, ते उसदे इलावा पाकिस्तान दा सियालकोट पाइयै फिर डुग्गर बनदा ऐ। साढ़ी बदकिस्मती ऐ कि ओह् जेह्ड़ा मेन साढ़ा डोगरा इलाका हा सियालकोट, कदें केंद्र हा डोगरें दी सत्ता दा, सत्ता दा केंद्र हा, डोगरें दी सत्ता दा केंद्र, ओह् कटोइयै दूए देश च चली गेआ। ओह् दूए देश च चली गेआ ते साढ़ी रियासत जेह्ड़ी ही, ओह्दे पर वर्चस्व जेह्ड़ा हा दूए लोकें दा होई गेआ, जेह्ड़े डोगरे नेहे हैन, जेह्ड़े डोगरी गी पसंद नेहे करदे, उंʼदा होई गेआ। ते त्री गल्ल होई गेई, डिवीजन होई गेई, किश इलाका साढ़ा पंजाब च चली गेआ, किश हिमाचल च चली गेआ। पैह्लें ओह् सारा पंजाब च हा, फिर ओह् जिसलै कटोआ ते किश उद्धर चली गेआ, किश उद्धर चली गेआ। अस खंडोई गे, खिंडी गे, डिवाइड होई गे। ते अस बजाए इसदे कि हून डिवाइड ते होए रियासतें च, पोलिटिकली बंड ही साढ़ी, सांस्कृतिक बंड नेईं है ना। असें केह् कीता ऐ कि जेह्ड़े लोक उज्जड़ियै आए, बाई दी बे, मीरपुर जां मुजफ्फराबाद बी साढ़ी डुग्गर दा गै हिस्सा हा। ओह् कटोए जिसलै इत्थै आए ते असें उʼनेंगी मीरपुरी आखेआ, असें उʼनेंगी डोगरे निं आखेआ। असें आखेआ एह् मीरपुरी न, उʼनेंगी असें बक्खरे करी दित्ता। कसूर कोह्दा? उंʼदा निं ऐ, कसूर साढ़ा ऐ। ओह् आए, उज्जड़ी आए, साढ़े कोल आए ते असें उʼनेंगी बक्खरे करी दित्ता। इʼयां गै होर-होर लोक बी जिʼयां आए बक्खरे-बक्खरे। ते जेह्ड़ा साढ़े खलाफ हा, जेह्ड़े साढ़े लोक खलाफ हे, डोगरें गी घट्ट करना चांह्दे हे, ओह् सक्रिय रेह्। ओह् पैह्लें बी सक्रिय हे, ओह्दे बाद च बी, अज्ज बी बड़े सक्रिय न। अज्ज बी ओह् बंड करा करदे न, अज्ज बी ओह् आखदे न कि एह् जम्मू ऐ, जम्मू च बोल्ली जंदी डोगरी ढाई डिस्ट्रिक्ट। ओह् आखदे ढाई डिस्ट्रिक्ट। में तुसेंगी इक गल्ल दस्सां, एह् सुना करदे ना मेरी गल्ल, में इʼयां बिच्च दिक्खा ने एह् गल्ल चला दी बी ऐ, अजकल पॉलिटिकल क्लास च बी ढाई डिस्ट्रिक्ट आह्ली गल्ल चला दी ऐ। दिक्खो, ढाई डिस्ट्रिक्ट एह् इʼयै, हून एह् ढाई डिस्ट्रिक्ट, में तुसेंगी दस्सना ढाई डिस्ट्रिक्ट दा कनसैप्ट कुत्थूं आया। बेसिकली होआ एह् कि यूएन ने इक अपना नुमाइंदा भेजेआ, दो-त्रै भेजे, उंʼदे चा इक जज हा जिसदा नांऽ हा डिक्सन। की के बेसिकली उʼनेंगी पढ़ाइयै भेजे दा हा कि तुसें पाकिस्तान दी फेवर करनी ऐ, हैं, थोह्ड़ा जेहा, की के उसलै इस चाल्ली दा चला। उʼनें जेह्ड़ी रिपोर्ट दित्ती, उʼनें रिपोर्ट दित्ती, ग्रेटर कश्मीर दा कनसैप्ट उʼनें दित्ता। कुʼन्नै दित्ता? डिक्सन ने। डिक्सन ने। जिसी अज्ज डिक्सन प्लान आखदे। डिक्सन प्लान गी समझने दी कोशिश करो ना। उʼन्नै प्लान दित्ता कि ग्रेटर कश्मीर होना चाहिदा जी। ग्रेटर कश्मीर मतलब कि कश्मीर पूरा वैली ते एडजाइनिंग मुस्लिम इलाका। उʼन्नै सांस्कृतिक निं गल्ल कीती, उʼन्नै भाशा दी गल्ल निं कीती। उʼन्नै मुस्लिम इलाका, मतलब मजहबी आधार उप्पर ग्रेटर कश्मीर बनाया जा, जेह्ड़ी अज्ज गल्ल करा करदे न। असल च दिक्खेआ जा ते ढाई डिस्ट्रिक्ट, ढाइयें कोला बी घट्ट न कश्मीर दे, कश्मीरी स्पीकिंग दे। तुस दिक्खेओ, 135, 35 दा 50 लाई लैओ, 135-50 किलोमीटर लंबा और 35-40 किलोमीटर चौड़ा इलाका जेह्ड़ा वैली दा, सिर्फ ओह् इलाका ऐ जित्थै कश्मीरी बोल्ली जंदी ऐ। कश्मीरी पूरे कश्मीर च निं बोल्ली जंदी। नेईं बोल्ली जंदी। मत बैह्म च रʼवो। एह् गल्ल आखनी कुʼन्नै? एह् असें आखनी, तुसें आखनी, होर कुʼन्नै आखनी? की के ओह् असेंगी दबाई जा दे बदो-बदी, तुंʼदे ढाई डिस्ट्रिक्ट, तुंʼदे ढाई डिस्ट्रिक्ट, उंʼदे ढाई कोला बी घट्ट न। बाह्र एडजाइनिंग च केह्ड़ी बोल्ली जंदी? प्हाड़ी बोल्ली जंदी, गोजरी बोल्ली जंदी, बलती बोल्ली जंदी। साढ़ी, अच्छा, दूई गल्ल में तुसेंगी इक होर, सुनो आराम कन्नै, और एह्दे पर एनालिसिस करो कि प्हाड़ी डोगरी दे ज्यादा नजदीक ऐ जां कश्मीरी दे? कैह्दे नजदीक ऐ ज्यादा? बिल्कुल, एह् बिल्कुल तुसें गल्ल जेह्ड़ी आखी ऐ, बिल्कुल। प्हाड़ी डोगरी दे ज्यादा नजदीक ऐ, गोजरी डोगरी दे ज्यादा नजदीक ऐ, कश्मीरी दे नजदीक निं ऐ। ओह् डोगरी दियां लैंग्वेजेस न। डोगरी कन्नै उंʼदा भरापा होई सकदा, अपने दूई चाल्ली दी गल्ल होई सकदी, इक परिवार होई सकदा, कश्मीरी कन्नै थोड़े ऐ। पर ओह् मजहब दे आधार उप्पर असेंगी डिवाइड करना चांह्दे न। मजहब दे आधार उप्पर आखदे न कि हां जी, तुंʼदी एह् ढाइयें डिस्ट्रिक्ट च हिंदू आबादी ज्यादा ते तुस एह् लेई लैओ। क्यों? मुसलमान डोगरा नेईं ऐ? मुसलमान पक्का डोगरा, साढ़े कोला बी ज्यादा पक्का डोगरा। और जेह्ड़े लोक इत्थै आइयै बी साढ़े नेईं बने, उʼनेंगी इत्थै रौह्ने दा बी कोई अधिकार नेईं ऐ, स्हेई मायने च दिक्खेआ जा ते। जिस मिट्टी च तुसें रौह्ना ऐ, जिस मिट्टी च खाना ऐ, जिस मिट्टी दी खुशबू सिंघनी ऐ, जित्थूं दी हवा, पानी, नौकरियां करनियां, ते जे ओह्दे नेईं बनना, ते भाई, फिर तुस, एह्दा मतलब ऐ कि घुसपैठी ओ। तुस फिर बाह्रा दे। इʼयां एह्दे कन्नै तुसेंगी कोई प्यार नेईं ऐ। बिल्कुल। जिस जगह एह्दे कन्नै जुड़दी इक होर मेरा प्रश्न ऐ जेह्ड़ा में पुच्छना चाहांगा। हां जी, हां जी, पुच्छो। माफ करेओ, में इन्ना रिफाइन निं ऐ डोगरी च, क्योंकि में बी उस इक शिकार होए दा, उस डिस्करेज दा, जेह्ड़ा में गल्ल करा दा हा पैह्लें, ते में बी अपने कालेज टाइम उप्पर डोगरी सिक्खी ऐ, ते ओह्दे बाद जेह्ड़ी थोह्ड़ी बहुत बोली सकना, में बोला ना। तो में माफ तुस बड़ी शैल बोला करदे ओ। कोई लैंग्वेज दी बेइज्जती नहीं करना चाहता। बिल्कुल बैह्म च निं रʼवो, तुस बड़ी शैल बोला करदे ओ। ते में इक क्वेश्चन एह् पुच्छना चाहना थुआढ़े कोल, इक प्रश्न पुच्छना चाहना, मोहन जी। दस्सो। कि अस दिक्खा दे आं, पिच्छे जी एह् गल्ल चली कि भाई ओह् आखा दे हे जेह्ड़ी डोगरी लैंग्वेज ऐ, ओह् पंजाबी दी सबसेट ऐ, सब-लैंग्वेज ऐ ओह्दी। एह् जेह्ड़े, थोह्ड़ा में चाहांगा तुस रोशनी पाओ थोह्ड़ा जेहा कि भाई एह्दे च किन्नी सच्चाई और असल गल्ल उल्टी ऐ। अस हून एह्कड़ा चैप्टर खोह्लना नेईं चांह्दे, पर असल गल्ल उल्टी ऐ। में तुसेंगी इक गल्ल पैह्लें आखी कि साढ़ी डोगरें दी सत्ता दा केंद्र कुत्थै हा? सियालकोट। सियालकोट हा, बिल्कुल स्हेई। सियालकोट जिसलै डोगरें दी सत्ता दा केंद्र हा, 9मीं-10मीं सदी च, एह् पूर्ण भगत दा नांऽ सुने दा तुसें? नहीं, में सुने दा नहीं ऐ, मेरी पूर्ण भगत कुʼन हा? राजा सलवान दा बेटा। और जिसलै ओह्दे बाद उʼन्नै जोग लेई लेआ ते जिसी अज्ज चरंगीनाथ बी आखदे न, सैह्जनाथ बी आखदे न, किश पूर्ण भगत बी आखदे न, है ना ओह्? अच्छा। ओह् पूर्ण भगत जेह्ड़ा राजा सलवान दा बेटा, जेह्ड़ा बाद च नाथ बनी गेआ, और चरंगीनाथ दे नांऽ कन्नै उʼन्नै नाथबाणियां लिखियां डोगरी च। ओह् सारा ते सारा इलाका डोगरा। इस करियै उस बेल्लै एह् कुत्थै हे जेह्ड़े एह्कड़ी गल्ल आखा करदे न? इʼनेंगी समझ होनी चाहिदी इन्नी कि गुरमुखी जेह्ड़ी ऐ ओह् टाकरी चा निकली दी ऐ। गुरमुखी अपनी बक्खरी लैंग्वेज कोई निं ऐ, टाकरी चा निकली दी ऐ। डोगरी टाकरी च लखोंदी ऐ। पर एह् लिपियां न, एह् लिपियां न। और सवाल एह् ऐ कि एह्कड़ियां जेह्ड़ियां गल्लां करनियां न अज्ज दी डेट दे बिच, जिसलै संविधान च साढ़े, इंडियन कांस्टीचूशन दे बिच जिसलै डोगरी दर्ज ऐ इक बक्खरी इंडिपेंडेंट लैंग्वेज, ते फिर कुसै गी केह् हक पुजदा कि ओह् एह्कड़ी औंगल चुक्कै कि इʼयां? उत्थै लैंग्वेज गी एड करदे न। जेह्ड़ियां डायलेक्ट न, उʼनेंगी निं एड करदे। जेह्ड़ियां संविधान दे बिच 8थ शेड्यूल ऐ, ओह्दे बिच जेह्ड़ियां 22 भाशां न, ओह् 22 भाशां न, उंʼदे च डोगरी बी इक ऐ। इस करियै एह्कड़े जेह्ड़े औंगलां चुकदे न, उʼनेंगी अपने गिरेबान दिक्खने चाहिदे कि तुस इतिहास पढ़ो जाइयै, फिर पता लग्गै तुसेंगी भई है केह् ऐ, केह् नेईं। इस करियै एह्कड़ियां गल्लां जेह्ड़ियां न, तुसें बी, सारे लोकें गी समझनियां चाहिदियां और इंʼदे कन्नै जेह्ड़ा साढ़े खलाफ इक साजिशां होआ दियां न, उंʼदे खलाफ बाकायदगी कन्नै डटियै खड़ोने दी जरूरत ऐ। सर, मोहन जी, लास्ट में पुच्छना चाहांगा, थुआढ़ा केह् मैसेज जेह्ड़ा ऐ अजकल दे जेह्ड़े पेरेंट्स न, माता-पिता न जेह्ड़े, जिʼनें, उंʼदी जनरेशन बी जिʼनें डिस्करेज होंदी दिक्खी ऐ डोगरी, अपने बच्चे बी अग्गें, मेरे ख्याल, पैह्ला शब्द जिसलै बोलदे न बच्चे ते पैह्ला हिंदी ही बुलांदे होने अपने बच्चें गी। बिल्कुल, ते अज्ज बिल्कुल। ओह् इंग्लिश बी चला दी ऐ, डोगरी ते पिच्छे रेही बड़ी, ते किʼयां तुस मैसेज देगे, किʼयां उʼनें अग्गें इसी जेह्ड़ा वापस, देखो, रस्ते उप्पर लेई जाए? थोड़ा-थोड़ा इस बेल्लै सीन बदला करदा ऐ। बड़े लोक इस बेल्लै इस गल्ल गी मसूस करा करदे न कि अस गलती करी चुके दे आं। उस गलती गी सुधारने च किश-किश लोक लग्गी पेदे न। सारे निं लग्गे दे अजें, पर किश किश लग्गी पेदे न। में समझना कि तुस जिस बेल्लै बी अपने घर परतोई आवो ते समझो कि उʼऐ शुभ मुहूर्त ऐ। इʼनें अज्ज पिछले 10, 12, 15 साल दे बिच जो जुआड़ा होया ऐ, ओह् बड़ी तौले ते निं कवर अप होई सकदा, पर जेकर जिʼयां थोड़ा जेहा सुधरी जाचै अस, अस जेह्ड़ियां गलतियां कीतियां न, बच्चा अजें ओह्दे च, पोतड़ें च होंदा। अजकल पोतड़ा कोई समझदा नेईं, अजकल उसी आखी लैओ कोई डाइपर वाइपर जेह्ड़ा होंदा, हैं? ते अस ओह्दे कन्नै, उसदे कन्नै तुस जेकर कोई भाशा नेईं ना बोलो, छड़ा चिड़ियें तोतें आह्ली लैंग्वेज बोलो ते उʼनें ओह्कड़ी सिक्खी जानी। तुस ओह्दे कन्नै करो को, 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 उʼन्नै बी को, को लेई पौना करन। बच्चें दा कसूर नेईं ऐ, एह् मां प्यो दा कसूर ऐ कि जिʼनें मॉडर्न बनने दे चक्कर दे बिच अपनी माऊ दा अनादर कीता ऐ। और माऊ दा अनादर जेह्ड़ा ऐ, एह् सारें कोला खराब गल्ल एह् होंदी ऐ कि कुसै माऊ दा, साढ़ी भाशा मां होंदी ऐ, भाशा असेंगी बड़ा किश दिंदी ऐ, भाशा कन्नै साढ़ी शान बनदी ऐ, साढ़ी शनाखत होंदी ऐ। जेकर उʼऐ नेईं रेही ते किʼयां बनगे? हून एह् दौर थोह्ड़ा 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 बदला करदा ऐ, लोक इस गल्ल गी मसूस करा करदे न, पर एह्कड़ी भरपाई जेह्ड़ी ऐ, जेह्ड़ा एह् जुआड़ा होए दा ऐ, इसी टाइम जरूर लग्गना ऐ, पर होआ करदा ऐ। और दूआ, एजुकेशन सिस्टम च बी जेह्ड़ी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई ऐ, जेह्दे च ओह् आखा करदे न कि हां जी, हून साढ़ी गल्ल बनदी ऐ कि अस ओह्दे च किन्ना योगदान दिन्ने आं कि मातृभाशा दे तौर उप्पर डोगरी गी शामल उʼनें करी लेदा ऐ। एह् NCERT दे सिलेबस च बी ऐ और साढ़े च ते इत्थें ते है गै, SCERT ते है गै। इस करियै साढ़ा बी बनदा, साढ़ा, अस पूरी चाल्ली संकल्प लैचै कि असें हून बच्चें गी डोगरी पढ़ानी ऐ, ताकि ओह् अपने रूट्स कन्नै जुड़न। एह् मेरी थुआढ़े अग्गें बी और बाकी सारें अग्गें बी एह् गुजारिश ऐ कि उʼनेंगी डोगरी सब्जेक्ट जेह्ड़ा ऐ, ओह् रखान मातृभाशा दे तौर उप्पर, तां कि ओह् कल्ला गी असेंगी गालां निं कड्ढन, कल्ला गी एह् निं आखन कि तुसें असेंगी केह् दस्सेआ, असेंगी साढ़ी भाशा कोला दूर की कीता। अजें बी मौका ऐ इʼयां अपनी गलती सुधारने दा। में इन्ना गै आखना चाह्ङ। मैं बड़ा धन्यवादी आं थुआढ़े कन्नै। में थुआढ़ा धन्यवादी महाराज, तुसें एह्कड़ी गल्ल सुनी ऐ मेरी, सारी गल्ल कीती ऐ। चलो मृदुल जी, अगर मी थुआढ़ी इजाजत ऐ ते मैं अपनी कॉल डिस्कनेक्ट करगा। इक दो लाइनां जेह्ड़ी कुश कुमार विश्वास बड़े हिंदी दे पोएट न, उंदी दो लाइनां बोलियै जेह्ड़ी मैं करगा। एह् बेसिकली बड़ी अच्छी इक पोइम ऐ, छोटी जेही, चार पंज लाइनें दी, ओह् बोलना चाहंगा, थुआढ़ी इजाजत होग ते। बिल्कुल, बिल्कुल, इजाजत ऐ तुसेंगी। बिल्कुल। एह् जेह्ड़ी लाइनां उʼनें हिंदी ते उर्दू लैंग्वेज उप्पर जेह्ड़ी एह् कीती दी, मैं उसी रिपीट करगा, बस ओह्दे तुसें डोगरी ते हिंदी समझी आएओ, श्रोता गी मैं आखगा ते जेह्ड़े साढ़े गेस्ट न उʼनें बी। ओह्दी लाइनां बड़ी अच्छियां आखेआ दा। जी। उर्दू बज़्म है और मैं तो हिंदी माँ का जाया हूँ। तो अस उसी चेंज करियै बोली सकने आं, हिंदी बज़्म है और मैं तो डोगरी माँ का जाया हूँ। हां जी, हां जी। ज़ुबानें मुल्क की बहनें हैं। सारी जबानां मुल्क दी, हां जी, हां जी, हां जी, हां जी, हां। ज़ुबानें मुल्क की बहनें हैं, ये पैग़ाम लाया हूँ। मुझे दुगनी मोहब्बत से सुनो हिंदी ज़ुबाँ वालो, मैं डोगरी माँ का जाया हूँ, मैं घर मौसी के आया हूँ। क्या बात है, बहुत अच्छा, क्या बात, बहुत अच्छा। एह् लाइनां कुमार विश्वास दियां, जेह्ड़ी मेरे दिल च ते मेरे मन च बड़ियां बसी दियां न, ते इʼनें मी मोटिवेट कीता अपनी लैंग्वेज दी तरफ बेसिकली रुख लैने आस्तै। ते जेह्ड़ा अज्ज मैं बोली पा दा फिर डोगरी, शायद इʼयै लाइनां ही जेह्ड़ी मी मोटिवेट करी गेइयां उस टाइम। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। करना अर्थ न्यूज दा बी ते करना सलाथिया साहब दा बी, अगर मौका मिले थोड़ा। तुंदा बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया थुआढ़ा, बहुत शुक्रिया। थैंक यू मृदुल जी, थैंक यू। धन्यवाद जी थुआढ़ा। सर, अस गल्ल करा दे हे थुआढ़ी एक्टिंग दे बारे च, तुस दस्सा दे हे LP दे बारे च। सर, एक्टिंग दे करीब तुस मता रेह् कि जां साहित्य दे करीब? मैं दोनें। दिक्खो, पैह्ली गल्ल ते एह् ऐ, मृदुल जी, कि इस पासै औने आस्तै, जां मिगी अपने आप ने जेह्ड़ा मोटिवेट कीता, ओह् एक्टिंग ने कीता। कि में फिल्म दिक्खने दा बड़ा चस्का हा। अच्छा। इʼयां ओह्दे आस्तै केईं बारी घरा ओह् बी धफ्फड़ चंड बी होई, जिसलै पता लग्गी जा। जे नेईं पता लग्गै ते तां बची जंदे हे। अच्छा। पर इʼयां फिल्म दिक्खने दा चस्का पेई। हां जी। फिल्म दिक्खने दिक्खने कन्नै इʼयां लग्गेआ कि नेईं यार, में बी किश करी सकना, में बी एक्टिंग। एक्टिंग। पैह्ला शौक मेरा एक्टिंग हा। ठीक।